Kitabu cha Isabu, muryango ni wa 22. Kidza Aiziraeli machenda na machendapiga kambi kahi za lwanda lwa Moabu, ko nyangamo ya hiri ya muho wa Jorodani, hehi na Jeriko. Vikara Balaki mwana wa Zipori waona gosi ambago Aiziraeli maahendera aa Aamori. Amoabu makiagoha o at'u kwa kukala were ni anji, na makingirwa ni wasiwasi dzulu za Aiziraeli. Amoabu makiambira o vilongozi a Midiani, "Riri kundi ra at'u rindashera kila kit'u kidzichohudengereka, here viryahu ng'ombe iryazho nyasi mundani." Balaki mwana wa Zipori were nde muthawali wa Moabu wakathi uwo. Bai akihuma ujumbe mukamwihe Balamu mwana wa Boeri, ariyekala a Pethori, hehi na muho wa Yufurati, kahi za its'i ya kwakwe ya kuzhalwa. Balaki akiamba, "Kuna at'u mariombola Misiri. At'u ao madzatsamuka kila hat'u kahi za its'i, na madzirepiga kambi hehi na haho nikalaho. Vikara ndzo ualani at'u aa kwa ut'u wangu, kwani mana nguvu zhomu kunikira. Hangine nindadima kuashinda, niainge kula kahi za yo its'i, kwani namanya kukala kila umuhasaye anahaswa, na kila umulaniye analaniwa." Bai o vilongozi a Moabu na Midiani makihala ro fungu ra kumurihira Balamu makiuka. Marihofika kwa Balamu makimwambira zho arizhokala Balaki adzanena. Balamu akiamba, "Lalani haha vivi rero, nami nindamwambira zho Bwana andizhokala adzanambira." Bai o maofisa a Moabu makikala hamwenga naye. Mulungu akimudzirira Balamu akimwamba, "Ni ani h'ani ano mario hamwenga nawe?" Balamu akimwamba Mulungu, "Balaki mwana wa Zipori, muthawali wa Moabu, wanihumira ujumbe uu: Lola hadzire at'u kula Misiri, madziotsamuka its'i ndzima. Vikara ndzo unilanire at'u aa, hangine nindadima kuapiga na kuainga." Ela Mulungu akimwamba Balamu, "Usende hamwenga nao, na usialani o at'u ao, mana ni at'u a kuhaswa." Kunadzachakwe, Balamu akiambira o maofisa a Balaki, "Uyani kwenu, kwani Bwana adzanamba nisende hamwenga nanwi." Bai o maofisa a Moabu makiuya kwa Balaki machendamwamba, "Balamu adzakahala kudza hamwenga naswi." Balaki akihuma maofisa angine lwa hiri, anji zaidhi, kidza enye zheo kukira o a kwandza. Makimudzirira Balamu na makimwamba, "Balaki, mwana wa Zipori, anaamba vivi, 'Nidzirira na usikale na chausa chochosi cha kukuhenda usidze, mana ninakurihat'o na kukuhendera kila undichoamba. Ndzo ualani at'u aa kwa ut'u wangu.'" Balamu akidzigidzya akiamba, "Hatha akanip'a nyumba iriyo thele fedha na dhahabu, kidza sidima kuhenda ut'u wowosi ubomu hedu uthithe uriwo Bwana Mulungu wangu k'anilagizire. Ela vivi rero, lalani haha here o angine marizhohenda, nimuze Bwana nione kala andanambadze kaheri." Usiku uwo Bwana akimudzirira Balamu akimwamba, "Kwa kukala aa at'u madzire kuthuwa, gwirana nao mwende, ela henda zho nindizhokwambira mimi thu." Kunacha na madzacha, Balamu akiuka na akipanda ndzowewe, achenda hamwenga na o maofisa a Moabu. Ela Mulungu akitsukirwa zhomu kwa kukala Balamu were akwendani. Balamu arihokala a kuhirikwani ni ndzowewe kuno a hamwenga na ahumiki airi, malaika wa Bwana akiima ho ngirani ili amuzize. Kudzaona ye malaika wa Bwana a ho ngirani, kuno adzagwirira mushu udziwombozwa chowani, ye ndzowe akiricha yo ngira, akingira mundani. Balamu akimupiga ili amudzye. Bai ye malaika wa Bwana akiima hat'u henye kagira kafufu, kakahi kahi za zhunga viri zha mizabibu, virizho na ukuta kuku na kuku. Kudzamona ye malaika wa Bwana, ye ndzowe akidzigwizanya na wo ukuta, akigwizanya kigulu cha Balamu na wo ukuta. Bai Balamu akimupiga kaheri ye ndzowe. K'ona ye malaika wa Bwana akimusongera mbere, achendaima hat'u hafufu zaidhi, hatha ye ndzowe akikala k'adima kukira. Ndzowe arihomona ye malaika wa Bwana, akikelesi kuno Balamu achere adzamupanda. Balamu akitsukirwa zhomu na akimupiga na mudhath'awe. Bwana akimuvugula kanwa ye ndzowe, ye ndzowe akimwamba Balamu, "Nidzakuhendadze hatha ukanipiga k'ana zino t'ahu?" Balamu akimwamba, "Udzanihendya muzuzu, na hatha kala nina mushu, ningekwalaga vivi kare." Ye ndzowe akimwamba Balamu, "Samba mino ni ndzowe wa kwako, udziyekala ukinihirika wakathi wosi hatha vivi, ni rini rihokuhenda ut'u dza uno?" Balamu akiamba, "K'udzanihenda ut'u dza uno." Bai Bwana akimugunula matso Balamu, akimona ye malaika adzagwirira mushu udziwombozwa chowani, arungerere ho ngirani. Balamu akidzizanya na akidzigwaga na moyo. Malaika wa Bwana akimuza akimwamba, "Ni kwanoni udzamupiga ye ndzowe wa kwako k'ana zino t'ahu? Nidzire nikuzize usende kwa kukala sendzi wende. Kala ye ndzowe k'anonere na akahuka k'ana zizi t'ahu, ngere nidzakwalaga na nikamuricha iye." Balamu akimwamba ye malaika, "Nidzahenda dambi kwa Bwana, simanyire kukala were urungerere ho ngirani unizize. Vikara kala k'avikufaha, niricha niuye." Ye malaika wa Bwana akimwamba Balamu, "Enda hamwenga na o at'u, ela undanena kiryahu thu nindichokwambira unene." Bai achenda hamwenga na o maafisa a Balaki. Balaki arihosikira kukala Balamu a kudzani, wambola akamuhokere kwenye mudzi wa Amoabu, uriwo kwenye muhaka wa Arinoni, k'anda-k'anda ya its'i ya Amoabu. Balaki akimwamba Balamu, "Vidze sikulagizire udze haraka mino? Mbona k'udzire? Kwani were unaona sidima kukuriha?" Balamu akimudzigidzya akimwamba, "Nidzire be vivi, ela sadima kunena kare ut'u wowosi. Nindanena ro nindiroambwa ni Mulungu ninene." Bai Balamu akigwirana na Balaki machenda Kariathi Uzothi. Manafika kuko, Balaki akimboza sadaka ya ng'ombe na ng'ondzi, akimup'a sehemu Balamu na o maafisa mariokala hamwenga naye. Kunacha na madzacha, Balaki akimuhala Balamu, akimbuka naye hatha kwa Bamothi Baali. Kula haho, akidima kuona Aiziraeli osi. Ni hayo tu.